Tuñí ziddúr dhoóñr manúic óiba goi, tuñí honóttamma tuáñr maa baforé sáñza di nofaríba. Yían mui homódde noó, Kuran oddó, hádise hoódde ar duniyair madé yó yían hoóde, tuñí ekká gorí risác gorí saiyó. Assalamu alaikum, keén asó? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Aziya asóm onorár cúñra bái Jonnotulla. Aziya topik óibo de, zeéñtte néki añára thíyañ ola boni zaigói, zeéñtte néki añára dhoóñr ói zaigói, zeéñtte néki añára nize soli firi hái fari, héeñtte asé añára maa baforé maa baf nobuzí. Onorá ei cómot madé aiyére kissú dassé lof faidé táibo, óitaba tuñí zudi ei bídiyo soódde ói tákile tuáñr górot madé yó ekzon asé. Zucce tuñí yó zudi híndilla ói tákile ei bídiyo hámaka furussát gorí saibá bóli mui onoráre aros gorómor. Onorá saiyó, e thaim madé bicí fuaindá asé maa baforé hókumot goré. Onorár górot madé yó táit fare. Mui onoráre yían hoitó soónde, híin onorár maa baf, onoré hítara biyaiyé dé. Tuñí kibáfe buzó, tuñí dassé hítararé sáñza zon, tuñí dassé hítarar bisar gorón, mor bisare toó yían nodóre. Tuñí zeto dóni óit faró, tuñí bidec giyó deri maa baforé maa bafor lebel loiyaré hotá hoiyó. Maa bafe zendilla hosúri goríbou gorók goi, tuñí honóttamma de sáñza di nofaríba, hénnan mui homódde noó, moloiye hoóde, Kurane hoóde, hádise hoóde, añárár Islame hoóde. You can never treat them like their parents. Tuñí hítarar maa bafor dhíkka goríyaré tuñí fua óiyaré tuñí honóttamma de hítararé dháñc gorí nofaríba. Tuñí honóttamma hítararé sáñza di nofaríba, híin tuáñr maa baf. Añára dassé ettómma de becá bicí fuaindóre dekí dé, mani maa baforé dassé hókumot goittó saá, maaré dassé hókumot goré, baforé hókumot goré. Tuñí hon hádisor madé, hon kitabor madé, hon decor madé, hon thoónor madé, hon farar madé, hon mojjulícor madé lof faiyé dé, ekká gorí moré comment boxor madé hoiyó na. Zucce tuñí zudi híndilla ekzon oddó ói tákile, tuñí zeto giyé ói faribá dé óbaiyén, honóttamma de maa bafor gún zibonor madé fúñzi nofaríba. Onorá please, one zudi maa baforé hérimma zudi kontrolor madé raikká dói tákile, híndilla zudi behavior loiyaré raikká dói tákile, tuñí zudi híndilla zudi solasol loiyaré raikká dói tákile, please remove ói zogói. Tuñí honóttamma de tuáñr maa baforé tuñí sáñza di nofaríba, tuáñr maa baf eccát hosúri gorí faribóu dé. Tuáñr maa baf eccát hosúri gorí faribóu dé, tuñí dassé honóttamma de bisar gorí nofaríba. Ehón dassé añára thíyañ hamai faridde, añára dassé dhoóñr ói giyói dé, añára duniya sinidde, añára áñçi faridde, añára dassé maa baforé maa baf mone nogorí. Tuñí zudi maa baforé maa baf mone nogoródde tákile, mui yíano acá nogoróm tuáñr torfóttu tuñí honóttamma de kamiyab ói faribá dé hénnan. Toó báiyain, ettú maindoré fresh gorí félo, maa baforé dassé hókumot gorá, maa baforé sáñza diya, yían dassé matáttu remove gorí félo. Tuáñr maa bafe tuáñre honóttamma de búl decision nodibóu, yían dassé mui guarantee diyaré hoi farim, zudi tuñí sóiyi rastamma de asó dé ói tákile. So báiyain, abar request gorá zadde onoráre, maa baf ókkolore bála treat goró, bála dassé cómot dó, bála goríyaré dassé hotá hoó, bála goríyaré dassé ki goró. Sirif one goríbolla kucíc nogoijjó, zibonor madé maa baforé dassé hókumot gorí, maa baforé dassé sáñza di, tuñí honóttamma de maa baforé sáñza di nofaríba, sáñza di nofaríba. So báiyain, hoiyóm dé hotáginóre hámaka follow goríba, nizor maa baforé respect goríba, nizor maa baforé love goríba. Maa baf zudi buro ói giyói dé tákile, hítarar zudi búl ói dé tákile, hítararé dassé dahái diba, yían índilla noó, índilla yá, yían índilla goillé cúndor óibo dé, héen goiyaré dassé tuñí dahái di faribá dé. Tuñí honóttamma de bisar gorí nofaríba. Háir, aññí dassé lamba nozair, onorá buzí faijjó bóli acá gorír. Ar bála lagi tákile e bídiyo hámaka, ze niki tuáñr bútoror híndilla zamila gorédde asé, manúiccúare hámaka bídiyo share gorí diba. Ar molla ekká gorí dua goríba, mui dassé hámica onorálla dua goróm, índilla notun notun topic loiyaré onorá choice gorí diyó, mui dassé onorálla ziddúr farom, mor experience loiyaré dassé onoráre bídiyo dibolla kucíc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.